Ni 29nak, cat loin thlacam. Luke bung 18, cang 1 ihsin cang 8. Jesuh in a dungthlun pawl kha thinnau lo ih thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. An hnenah cun khua pakhat ah Pathian a ṭih lo ih milai khal a hmaizah lotu thuṭhentu pakhat a um. Cuih khua thotho ahcun nuhmeinu pakhat a um ih nuhmeinu cun, "I raltu thawn thu kan neihmi ahhin i bawm hram aw," tiah atu le atu a ra dil ringring. Thuṭhentu in cuih thu cu caan reipi relsak duh loin a um. Asinain a netabik ahcun, "Pathian ka ṭih lo ih mi khal ka hmaizah lo nain, hi nuhmeinu in i hnaihnok ringring ruangah a thu cu ka relsak pei. Ka relsak lo a si ahcun cat bang loin a ra ringring ding ih a netnak ahcun keimah lehlam thinlung bangin i tuah ding tiah a ruat," tiah a sim. Cule an Bawipa cun an hnenah, "Hi a dik lomi thuṭhentu ih ṭongkam cu nan thei. Cuti a si ahcun Pathian in amah ih bawmnak dilin sunzan a au rerotu a minung pawl cu an thu ṭhensak loin a um pei maw? Anmah bawm dingah a khul a fung pei maw? Fiangten ka lo sim, zamrang zetin a relsak ding ih thuding a coter ding a si. Sikhalsehla Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw?" tiah a ti. Kan innsang, kan rualpi, kan sungkhat maw, a ṭulmi hnenah thurang ṭha kan sim duhmi pakhat hrangah zohman thei loin thla kan cammi cu Pathian Thlarau hnaṭuannak hrangah a ṭha bikmi timtuahnak a si. Cutin Pathian cun kan siaherhmi mi pakhat cu a run leh ding. Kuathnih Peter bung 3 cang 9 ah Bawipa cu a thukammi kimter dingah a khul a fung a si tiah mihrek in ruat hman hai sehla, a khul a fung a si lo. Nan parah thinsaunak a neih ruangah a si sawn. Ziangahtile pakhatte hman siatralnak tong lo tein mi hmuahhmuah an sawlnak ihsin an kir sal theinak ding a duh ruangah a si. Nikhat minit 5 maw na siaherhmi mi pakhat hrang rundamnak ngah dingah thla cam aw. Cun amah cu Pathian thurang ṭha na sim tikah a thinlung sangka ong thei ding le duhnak a neih theinak dingah thla cam aw.